Azul azul, a yessma-nwen, merḥba yis-wen, i wigad i yi-ttabaɛen, wigad i yi-ḥemmlen, ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, wigad i yi-ttenkuraǧen, wigad i yi-ttaken la force, ad awen-d-iniɣ ɛṭakum ṣṣeḥḥa. Ncallah ya Ṛebbi Kola-tkem ɣer zdat, ur tuɣal ara ar deffir. Les abonnés ijdiden, merḥba yis-wen, a yessma-nwen iqdimen, ad awen-d-iniɣ ḥemmleɣ-ken, d kunwi i yi-ǧǧan i wakken ɣa d-iyi-tefkem lǧehd i wakken ɣa d-kemmleɣ, ma ka tettwalim akka n Kola. Ṣafi s yis-wen, mi ara ɣreɣ les commentaires-nwen, mi ara ɣreɣ les encouragements-nwen, yes-wen ttavansiɣ. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء، نقول لكم مرحبا بكم. Les abonnés الجدد اللي انضموا مؤخرا للقناة، نقول لكم شكرا، شكرا، شكرا على الثقة، شكرا على الدعم. لقدام نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. اليوم كولا جاتكم بفيديو خفيف ظريف، تشوفوا برك كيفاش راني نجوز هذه الأيامات، الأوقات تاعي ولا الأيام هذه الصعيبة بالبزاف، خاطرش راني نجوزهم في الحوش مع راجلي، donc الخدمة بزاف تما. Donc نقول ربي يعاون كامل اللي يخدم، خاطرش الأرض تمد لك، mais بصح الشغل فيها صعيب. Ama ka tettwalim dagi nekker zɛma d ini ɣef 5:30, aql-aɣ dagi di lexla. Axaṭer ccɣel-a sɣur-neɣ, ccɣel n lexla d lawan-agi, ilaq ṣṣbeḥ. Bac ad ifru ccɣel ilaq ṣṣbeḥ, ma ka tettwalim tagut. Donc ass-nni yexser cwiya lḥal, nprofiti l'occasion, nessaluy akk li yesnen-nni, u neḥwaǧ ara neɣ tursaḍ-nni icemten. Tursaḍ-nni akk icemten di lexla, ilaq ad ten-nessali i wakken axaṭer tagi ticemtin i lexla-w. Keččini ad taɛfeḍ ad tekseḍ akk lmaḍarra, ad tekseḍ asaɣur, mbeɛd ad teǧǧeḍ amur n tursaḍ. Dɣa netteprofiti akka l'occasion ma d yexser kan cwiya lḥal ṣṣbeḥ zik. U nessar ɣayit u dagi ɛend nhar wayeḍ, axaṭer ccɣel, semlaleɣ-awen-d les vidéos nharat mxalafit, axaṭer segmi ur nettqarra gusto-w ara. Ṣafi aql-aɣ netteprofiti akken ad nsellek ccɣel-nneɣ, xaṭer ma ifat iqqur kulci ad yexser wa ad iḍaɛ kulci. Ṣafi aql-aɣ netteprofiti, nefka-yas ddḥis. حبيبات كولا، هنايا كولا، شوفوا كمية التعب ولا الجهد اللي نديرو في الحوش، خاطرش هذا la période ولا هذا الوقت ولا الموسم هذا موسم التبن، رانا نحيو في التبن، باش هكذا ياكلوه الحيوانات تاعنا. Donc راني نعاون في راجلي، رانا يد بيد باش هكذا نسلكو شغلنا. Donc من الصباح، من 5 تاع الصباح حتى العشية. Donc صح نستعفاو شوية في وقت القيلة، هاك القيلولة هكذا يقولوا لها، mais quand même كاين تعب، خاطرش كاين الشميسة بزاف، donc رانا نتعبو. Mais بصح لازم نحيوه كامل باش هكذا ما نشريوش. C'est pour ça des fois ttɛeṭṭileɣ ɣef les vidéos i d-srusuɣ, axaṭer ma teffɣeḍ akka ṣṣbeḥ zik, bɣiɣ kan ad awen-d-sfehmeɣ belli ma teffɣeḍ ṣṣbeḥ zik akkagi, u mbeɛd ad d-tawḍeḍ s axxam, ad d-tawḍeḍ teɛyiḍ, ṣṣeḥ ad tafeḍ yelli tessewwi, teqdec, mais beṣṣaḥ ḥaǧa, le montage et tout, yeɛḍem akka, iqerreḥ tayeḍ. C'est pour ça des fois stehzayeɣ, ur xeddmeɣ ara les vidéos, mačči zɛma d lebɣi, ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ chaque jour. Mais beṣṣaḥ Allah ɣaleb, d lweqt, d lweqt i yi-ixuṣṣen, sinon ḥemmleɣ ad awen-d-serseɣ jdid, ḥemmleɣ ad awen-d-fkeɣ jdid, u ḥemmleɣ ad tferḥem wa ad testenfɛem sɣur-i. Ama ka tettwalim, merra ad awen-d-fkeɣ di lexla, di taddart, merra dagi, dagi d temɣart-iw, mačči teẓram akk kulci. Donc kul tikkelt amek, anda ad awen-d-serseɣ, akken qqaren, la vidéo. Hadi, kullec nxeddem-it nekkni, wiyaḍ, wiyaḍ ma ɣunfan-t, wiyaḍ ad as-tiniḍ xdem, wagi ur xeddmeɣ ara, wagi. Nzeddem, nxeddem kullec. I tagi d ddunit i wakken, ism-is, ma tebɣiḍ ayen yelhan ilaq ad teɛtebeḍ fell-as, toujours ayen yelhan ur tettawḍeḍ ara kan akka ayen yelhan, ur tettawḍeḍ ara s sshala, xaṭer d ayen ur d-meḍ kan akka s sshala. Mais ayen yelhan ilaq ad teɛtebeḍ fell-as wa ad tḥerḥreḍ i wakken ɣa tɣelleḍ. C'est pour ça aql-aɣ akka ttabiɣ ar weḥd-nneɣ i wakken ɣa nɣell ayen yelhan. Dagi par exemple ad d-nekkes akk leɣbar-nni n tfunasin, u t-id-nettawi akka i ḍamu, i wakken d wa, d wagi ɣa nestenfeɛ seg-s, wa ad t-nerr i tebḥirin-nneɣ. Di tmurt de toute façon ulac akk acu ara iruḥen, ayen ad d-tefk tfunast ad t-terreḍ i tebḥirt, ayen ad d-tefk tebḥirt ad t-teččeḍ. Wa akkenni ccɣel n seg-sya, wa akkagi ccɣel. Ṣafi, même ccɣel ur keffun ara, ccɣel ad tdewwreḍ akka di le cercle wa ad txeddmeḍ lecɣal. Dagi Kola, lḥefḍ, mačči lḥefḍ, ma d-ttɛawaneɣ, parce que argaz-iw weḥd-s, Allah ɣaleb, ur yezmir ara. C'est pour ça, aseggas-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, aseggas-agi fkiɣ-as lḥis akken ilaq, wa d-ggareɣ afus yid-s, wa t-ttɛawaneɣ, i wakken ur ifeččel ara, xaṭer ma yiwen n lɛebd ay ixeddem, surtout ma yesɛa ara lweqt ad ixeddem weḥd-s, ad yettḥerḥir, ad yettnervi, wa ad yettdiguti, wa d netta ad s-rẓen ifadden. Mais ma tettɛawaneḍ, ad yesɛu lkuraǧ i wakken ad yexdem. حبيباتي، شفتو كولا راهي تعاون، راني ندير كلش، وين تحطني نخدم، ما نخيرش الشغل. Donc هو يعمر وانا ندي في السماد، نحطو في البلاصة وين نديروه، وين نسحقوها، خاطرش هذا نحطوه للبحيرة. Donc كولا ما تتكبرش وتخدم كلش. هذه هي المرأة اللي تحب تعاون دارها. باش تحب تعاوني دارك وتعمري دارك لازم تديري كلش. Dagi s gaṭiya n wergaz-iw, yewwi-yaɣ akk d temɣart-iw, neffeɣ cwiya. Dagi d abrid n At Ɛebd Lmumen, u nruḥ ar Letniyen, i wakken ad d-neqḍu. حبيباتي، بعد ما كملنا الشغل في الدار، donc قال لي راجلي: ايا نديكم تخرجوا، انا وعجوزتي رحنا باش نقضيو شويه، شدينا طريق آيت عبد المؤمن باش نروحوا للتنين باش نقضيو تماك، كاين marché ونقضيو شويه. Donc هنايا نقول لكم ان شاء الله استمتعتم. انا تعبت وانتم استمتعتم مع كولا في الطبيعة، ونقول لكم دعموني، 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 عاونوني باش هكذا نطلع ونفرح حتى انايا. ونقول لكم خليتكم في امان الله، الى فيديو اخر ان شاء الله. Atan ihi Kola, atan tudert n Kola, neɣ amek i sɛeddayeɣ nharat-iw lawan-agi n usaɣur. Akka, merra, merra deg-s ustaɛfu, merra ulac, donc ad awen-d-iniɣ akka i tmurt, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ tamurt akka. Ilaq ad teɛtebeḍ, i wakken ɣa tɣellteḍ. Ṣafi tura qrib ad d-tagra la vidéo, yegra-yi-d ad awen-d-iniɣ, awenti, partagez-t les vidéos-inu, ǧǧet-d les commentaires icebḥen, i wakken ad avansiɣ, i wakken ur feččleɣ ara. Ihi ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ar la vidéo i d-iteddun ncallah ɣef waḥdin. Bye bye.